Tuizan i kan zoh ding mi cu Bible cabu pakhat, bu khat tete i zoh dan kha si i, ziang cu hi ka ngan sual ma si aw. Bible cabu pawl bu khat tete i siar dan timi si. Tuitum hi kan theihthiam dingah pakhat te ka lo ca duhmi um. Bible siar dan kan ti. Tuitum ah khan Bible i tican lak dan kha kan zir ngaingai hrih lo. Bible i tican lak dan timi cu neta kho ah, interpretation timi cu neta kho ah a ra leh ding. Tuitum cu ziang ha kan tuah ti len a siar dan kha, observation le reading skill pawl kha, khami pawl lawng kha kan tuah rero lai ni si ti kha in rak cin sak ni la. Ke, hmaisa bik Bible cang khat te kan siar ṭheh hnu ah cun thuhlawm pakhat kan siar thiam ding i, thuhlawm pakhat kan ṭheh hnu ah cun ziang a rung thlang, a bu khat in a rung thlang, kha kha sangsang te feh dan si. Himi hi vung zoh hnik u la, a zapi tein thu pehpar aw thluh an si ahcun hi ang pawl hi ṭha tein vung rem sehla, ziang ha kan ngah ding nan zum? Ziang ha nan ngahmi um maw? Tlangpi ziang nan ngah? Milengkhan mawi tak pakhat. Okay, milengkhan mawi tak pakhat. Ziang ruang ah so milengkhan na vung zum theinak? Thilri pawl vun zoh le milengkhan i retmi deuh hlir an si. Ah, va ṭha lawmmam ve. Khami kha ziangtin an ko, interpretation tiah an ko. A tican lak dan timi si. Bible ah bu dangdang a um, thuhlawm dangdang a um, thuterek tete tampi a um. Cuang pawl hmuahhmuah ṭha tein na zoh ding i, cuang pawl hmuahhmuah in komkhawm tikah ziang ha an sim timi um. Curuangah tahṭhimnak ah tui tokham sau khi Sam vung si bang ta sehla, tuisin tokham sen hi thuthang ṭha pawl vung si bang ta sehla, tuisin hi tawk hi thingkung te, khuaha kan nawtnak a si. Hi tawk hi thingkung te kha, ziang an ti ding, Thufim tla si bang ta sehla, tuisin hi tawk ah i tihin, hiang pawl tete kha ṭha tein kan zoh in neta bik ah thu pakhat kan suak. Ziang ha kan suakmi cu milengkhan ti kan vung suak. Kha kha a thupi tuk, khami theihnak kha thupi tuk. Kan zapi tein theih tengteng a ṭulmi si. Himi kha ziang kan ti ti len living room tiah an ko. Culah Bible kha khati khan kan thei tum ding. Bible hi ṭha te kan zoh a si ahcun an zapi tein thu pakhat an hlawm ding. Cu lo si len na theih sual pang i bu khat te kha thudang piah na lak kawi pang a si len ziang si thlang ding? An zapi tein pakhat ah an kawm aw thei nawn kem? Kawm aw thei nawn lo ding. Tahṭhimnak ah, khuimi ha, himi lakah khuimi ha thil dang deuh i rung lang? Tahṭhimnak ah khimi khi, ka lo hmuh sansa ding himi te hi, hi hi nan hmuh maw ti ka rinmi te hi hi. Hihi ni ti bang ta uhla, ni a si ahcun living room ah um thei kem? Um thei nawn lo. Ni na ti pang ahcun living room ah um thei nawn lo. Curuangah ni a si lo, zuk pakhat tiin kan ti tik lawngah khan, living room ah um thei. Rel duhmi cu ziang a si? Aw, rel duhmi cu Bible kha, himi cu cumi thu kan ti tikah ṭha tein kan ruat a ṭul maw? Kha kan theihfiang a thupi. Culen pakhat te kan lo sim bet ta ding. Martin Luther timi nan thei dah ding ka zum i. Martin Luther in ziang a ti ti len, Bible zoh, Bible siar thiam timi cu a ti. Apple kung, apple kan lo thawn a bang aw a ti. Ziang ti vek a si ti len a hmaisa bik ah thingkung kha a kung rori in kan nam tui to i kan sawi ciamco a ti. A kung rori pi khan kan nam i kan sawi ciamco a ti. Cu ṭheh hnuah a ṭil thei zat an ṭil. Khami kha ziang thawn a bang aw ti len, Bible bu pumpi, Bible Genesis ihsin Thupuan tiang a zapi tein voikhat kan siar i, cumi ihsin kan ngah thei zat zat kan ngah ti ai si. Cu ṭheh hnuah a pahnihnak ah kha tawk hi a ṭil lomi pawl kha ziangtin kan tuah bet a ti. A parah kan vung kai i a ṭek tum deuh kha, a ṭekpi i si khan ṭek khat kha kan vung sawi bet a ti. Cumi cu ziang khawng vung bang aw ti si len, a sung i bu bu khat kha, khami vung lihla thawn a bang aw. Bu khat kan vung lihla thawn a bang aw. Culen a pathumnak ah cun cutawk hi a ṭil cuang lomi pawl kha a zik deuh ah kan vung kai i a ṭek fate deuh i si khan kan vung sawi bet a ti. Cumi cu ziang thawn a bang aw ti len, thuhlawm pakhat lihla dan thawn a bang aw. Cule neta bik ah cutawk hi a tla cuang lomi pawl kha ti, a thing hnah tiangte i a rahmi rori kha kan va ṭawt i, kan kut rori in kan va ṭawt i, cutin a zapi tein kan lo thei, kan lo thei a ti. Curuangah neta bik tiang a ti, word study maw, Bible catluan pakhat tete i study khami kha si. Curuangah cuti vekin Bible hi a pumpi sin, a ṭek ah, a ṭek i sin, ṭek sin ah, ṭek sin i sin, a rah pakhat pumpi te ah, khati tiang kha kan lo thluh kha ṭul, an zapi tein an thaw ṭheh, an zapi tein san an nei ṭheh. Curuangah khan ṭha tein kan zoh thiam ding kha thupi. Ke, pakhat te ka lo sut ta ding. Bible pumhlumpi hin komkhawm thluh in, Bible pumhlum komkhawm thluh in, neta bik a phi rung suakmi khi ziang ha si pei? Tahṭhimnak ah hi tawk i ka hmuahhmuah na zoh khawm thluh i living room kha rung suak. Bible te zapi ten vung komkhawm thluh, a thu hmuahhmuah komkhawm thluh sehla ziang thu ha suak pei? Jesuh Khrih thu. Jesuh Khrih a va dik ve deuh. Jesuh Khrih kha a rung suak ding kha si. Curuangah kan lehla thiam kha a va ṭul lawmmam ve timi kha hmaisa bik ah ka rung ta lang duh i. Curuangah hin ziang kan zoh ding ti si len. Cabu hmel theihternak timi, cabu pakhat introduce maw, cabu pakhat kha a tlangpi thu na thei duh a si len, a pakhatnak ah ziang na tuah a ṭul, zo in a ngan, zo hnenah a ngan, ziang thu a ngan, ziang vekin a ngan, ziang ruangah a ngan, khuitawk ah a ngan, khuitawk thu a ngan, ziang tik lai ah a ngan, ziang tik lai thu a ngan, cusin ziang duhsan in a ngan. Khami kha Bible pakhat kan lehla thei dan ding kha rak si. Tu Kolosa cakuat na siar rero lai. Kolosa cakuat kha a kungpi in na thei duh a si len, ziangtin na tuah a ṭul? Zo in ha a ngan, a ngantu a lang maw? Zo ha a ngan? Paul. Paul in zo hnenah a ngan? Kolosa hnenah. Khua pawl hnenah. Ok kha, pakhat kan thei ngah zo. Paul in Kolosa cakuat, Kolosa pawl hnenah ca a kuat. Ok. Culen ziang thu a ngan ti kan ti ta lawk ke. Ziang vekin a ngan, thuanthu bupi maw a ngan maw, ka bia hliate maw a ngan maw, ziang thu ha a kuat hai, ziang vekin ha, ziang vek ca in ha a kuat hai? Zirhnak vekin. Cakuat. Pak cakuat vekin a cakuat. Cakuat vekin a kuat. Te, cakuat vekin a si lo, cakuat in a ngan. Cakuat in a ngan ti ding pante. Oh, cakuat vekin a si lo, a vek khal a si lo, a cakuat rori si na maw. Efesa pawl hnenah ca ka lo kuat timi si. Cun a cakuat rori si himi kha. Cakuat timi cu ziang ha bung danglamnak, thuanthu bu thawn ziang, cakuat le thuanthu bu ziang ha danglamnak? Kuattu le kuatmi. Kuat ahcun cibai buknak le a tawpkharnak a um. Ok. A ṭha. Cakuat timi cu a dihka in cun personal relationship si. Pakhat le pakhat an pehtlaih awknak thu pawl an ngan. Pakhat le pakhat an pehtlaih awknak thu pawl an ngan. Cakuat cu essay si lo, essay ngan tla si lo, essay ngan kha cakuat ah kan ruat pang ke si lo, lo, lo. Essay cu thu pakhat kha an ngan top men. Asinain cakuat timi ahcun cutin ka lo ti duh, nannih in cutin in nung ti lo, len an piatnak pakhat kha cutin rak ti uhla, ti na vung phi sinsak. Curuangah cakuat timi cu bulpak pehtlaih awknak thuhla si. Cun lamzin ah cakuat sar bang ta awla, a sungah na vung kau i cakuat sungah cun na vung hmu i kan dung kha khati ka lo ti kha, ka sir aw nasa, ka lo duh tuk ruangah kha khati ka lo ti. Tu cu na duh dan ka thei vivo thlang i na lungawi ding tein ka lo tuah ding ti kha na vung siar ngah ding i, ei, in duh tuk kha ve tin na ti kim. Ei, thazaang ka va ngah lawmmam ve. Kan dung in ti kha cu in rak ti sual men den si maw? Kei kan milai pa thinlung thleng aw tin na ti lawk mei kim. Na ti lo ding. Ziang ruangah mi cakuat awk mi si i nangih ta si lo ti na fiang cu. Tua Kolosa cakuat kha na vung siar i, cuti na ti, ka va duh lawmmam ve na ti. Taktak ten nangmah an lo kuatmi si rih lo pi. Paul in zo hnenah so ka kuat a ti. Kolosa i ummi pawl hnenah ka kuat. Khami kha si. Tu Korin cakuat na vung siar i, nunau cu zirtu ah ṭuan hlah hai seh, an lu khuh hai seh ti kha na hmu i, curuah kan lu kan khuh ṭul, Paul i cakuat ah lu khuh in fial ti lawk kha si lo. Ziang ha ṭulmi, a kuatmi pawl hnen i thu a cahmi kha si. Curuangah mi cakuat tla kha ka ti khan kan mai nunah kan rak lak lawk a si len a kaih thei lo. Maw, khami ve kha kan ralrin nasat a ṭul. Tumi cu si, Paul in Timote hnenah khan hiatin ha ca a kuat kha. Ka cabu, ka cazual pawl kha Troas ah ka tan, Troas i ka tanmi cazual pawl kha i rung lak awla, chan hlan tengteng ah, sorry, thlatang a kim hlan ah rat lauh dih aw a ti. Ziat i han a vung ti ding cumi cu. Ṭha umnak te na thei maw? Bible in in fial si lawm ti ringawt kha ti khan vung ti ngah maw? Bible in in fial ti awla, tu a vung pok burvo hen khui ah so Troas te a um. Cazual rung la awla thlatang hlan ah ra aw ti, thlatang len kim zuk te phone si kan hman hnawh ṭul kei cu ti aw. Ke, a cang thei lo. Curuangah mi cakuat awk mi kha kannih in cuti rak ti lawk mei, kan mai nun i rak lak ciamco lawk mei kha a si lo. Ziang le ziang thu ah an relmi, ziang ha an sim awk mi, kan mai hrangah ziang mi ha thupi, kanmah khawi peh theih mi ziang ha um ti kha ṭhate hawl thiam a ṭul. Curuangah khan si, himi casiar dan timi kan zirnak a ṭulnak san maw? Bible pakhat, bukhat na siar tinteng a thawk tikah himi te hi na hmuh thei zat na ti ding, a zaten hmuh tengteng a ṭul lo, na hmuh thei zat kha himi kha na hawl ding, khami te kha si. A bu pum Bible bukhat kan siar tikah a sangsang te kan siar dan ning kha pakhatnak ah na lunglut deuhmi pawl hminsin aw. Okay, Ruth cabu na siar, Ruth cabu na siar a si len, a thu kha theih ciamco kha tum hrih hlah. Himi zawnte ka duh, himi zawnte ka va duh e, himi a ṭong dante ka va duh e, himi thu um dante ka va duh e ti. Khami pawl kha hminsin men. Kha kha first reading maw, hmaisa bik siar dan si. Cule ziang thu a lang cu bik, Ruth cabu pakhat na vung siar lo len, Jonah cabu pakhat na vung siar i, Jonah pakhat na siar thluh tikah ziang thu a lang cu bik, ngapi maw lang cu bik na hrangah. Jonah cabu nan vung siar thluh le, ziang khat nan thinlung ah lang cu bik ke? Jonah thu si ke cu, Jonah. Okay. Ṭha tin vung zoh hnik ko la. Jonah timi maw, Bawipa timi ha lang tam deuh ka thei lo. Pathian, Bawipa, Jehovah maw, khami pawl maw, Jonah ha lang tam deuh. Ṭha ten vung zoh hnik ko. Cuti si len Jonah cu zawi thu a si ti kha a danglam burpi ding. Jonah a lang tam bik si len Jonah i thu kan ti ke, Jonah cabu kha. Bawipa lang tam si len Bawipa i thu kan ti ding. Cuih sin Jonah cabu ah khan ngapi a lang tam bik a si len ngapi thuanthu kan ti mei ke cu. Tua a kong sin cu Jonah ti si ko nan ziang thu ha lang tam bik, zawi thuanthu bik ha um timi kha. Jesuh thu a lang tam bik. Jesuh e. Jesuh voikhat hmanh ka hmu lo ko, kei ka siar lai ah. Note ka tau sual. Maw, Bawipa timi a lang tam. Okay. Voi ziat ti kha vung siar hnik u aw. Nan khamhman, khamhman lo khan voi ziang zat ciah ti kha nan siar leh ding aw. Okay. A pahnih, a pathumnak ah khan a calai phun kan thei tum ding. Pathumnak ah Jonah hi thuanthu maw si, report ha si maw, dan ha si maw, prophet thuphuan ha si maw, bezai ha si, culo si len cakuat ha si, bulpak nun thu ti vek teh si maw, biography maw, bulpak thuhla. Khuimi bik ha si pei. Cun tamai a si maw kan ti len, tamai a si kan ti si len cu kan ti vekin, hlanlai i prophet i a rak tonmi thuhla, ziang bik thuhla ha a ngan timi lamah kan feh thlang ding. Cusin cakuat a si len cu, zohmin ah zohmin cakuat so, ziang ha an biak kawknak thuhla, ziang poimawh ha an nei an biak kawk timi kha kan vung ngaihven lala thlang ding. Bezai si len a siar dangdang lala ding. Curuangah an el awk mi bik cabu ka lo khi bungil celi te na si. Thu Jonah hi ziang ti vek i siar ding ha si. Tamai vekin kan siar ding maw, prophet i cabu vekin kan siar ding maw, ziang ti siar ding bik ha si. Hrekkhat cun ziang ti an ti, hero, heroi an ti maw, heroi timi cu hero pakhat i thuhla ngannak ti vekin tla an rak ti. Hrekkhat cun thuanthu phuahcop, tui tenglam i thuanthu vekin Israel mi pawl i thuanthu phuahcop pakhat si ding tiin kan ti. A phunphun in ruahdan in thang. Curuangah ṭha tein na cing fel thei a ṭul. Jonah cabu cu cumi a si timi kha fiang tein a theih a ṭul. Ke cumi si le na siar dan a dang thlang ding. Cule a cabu pumpi ziang thu a sim timi kha ngan aw ti kha si. Ke, khami tiang kha hmaisabik ah kan hmu ṭheh phawt ding. Cabu pakhat kan theih theinak dingah a thupimi pawl maw? Na lunglut deuhmi pawl na hminsin ding. Cucaih hnuah ziang thu a lang cu bik, ziang ha a nolh tam bikmi. Culen bung nga um bang ta sehla, bung thum sung rori ziang thu ha ngan? Bung khat sung ziang thu ha ngan? Khuimi ha a cahmai luah tam tu bik, ziang thu bik in ha luah tam bik timi maw? Khami thu pawl kha na hawl ding. Cumi in ziang na tong ngah thlang ding. Curuangah hi cakuat cu cumi thu a si ti kha nan hmu thei thlang ding. Semtirnak cabu kan zoh tikah sersiamnak thu kha bung khat te kan hmu. Lo len bung hnih te kan hmu. Culen sual thu kha ziangzat kan hmu, bung 3-nak ah sual tlukcemnak thu kan hmu. Khaisin Pathian i hremnak thu ziangzat kan hmu, bung 11-nak tiang hrawngah kan hmu thei lala. Asinain ziang thu kha kan hmu tam bik? Zumnak pa i Abraham i thuhla kan hmu tam bik. Bung 12 ihsin bung 50 tiang kha Abraham i thuhla hi a tel ṭheh. A fate tiang maw? Curuangah Genesis in ziang ha thupitmi bik, sersiamnak thu thupitmi bik si maw si lo? Ziang ha thupitmi bik? Abraham i thuhla kha Genesis in a thupitmi bik si ti kan rel theinak san si. Khati vekin Bible bung pawl kha, Bible pawl kha na zoh vivo ding i ziang thu ha thupi bik ti na hawl tum ding. Khatin Bible pumhlum, Bible buk khat i a pumhlum i si, a thupi bik ziang ha rel timi kha kan kaih ngahnak dingah cun khati ven kan zoh thei. Kha kan hminsin ding. Ṭha tein Bible buk khat i a thupi kan theihnak dingah cun cahmai a thu a huap kaumi bik pakhat, a pahnihnak ah a nolh tammi bik pahnih maw? Cumi kha, cun amah in tahṭhimnak ah John a si len cu John in ziang a ti, hi thu muahmuah ka ngan cu nan zumhnak dingah a si a ti. Nan zumhnak dingah. Curuangah khan John sungah ziang thu tam bik, zumhnak, zumhnak timi bik kan hmu thei. Khati khan an ngan duhmi kha ziang bik in ha khaikhawm tu timi te kha nan theihthiam dingin nan hawl tum ding. Kan fiang thei kem, khami tiang a har lo ding si, khami tiang cu. Khami nan theih hnu lawngah khan a palinak kha a cabu pumpi hin ziang thu a sim timi kha nan thei thiam ning te. Cutin Bible buk khat kha nan siar thei tik lawngah khan. Tahṭhimnak ah Rom nan zoh a si len, Rom ah hin thiamconak thu maw tam, Khristian nun maw tam, khuimi ha a zirh deuh? Christian nun a bang. Christian nun. Ziang ruangah Christian nun tam nan ti? Bung 12, 13 lam zongah khin Christian pawl hi thlun ding mi deuh pawl a ngan. Bung 1 ihsin bung 11 tiang te a tam sawn lo maw? Bung 1 ihsin bung 11 tam sawn lo ke maw? 12, 13 ai cun. Bung 6, bung 7, bung 8 Christian nun. Ok. Bung 6, bung 7, bung 8 ihsin Christian nun a ngan thok zo. Kina a tawk tiang curuangah Rom i cakuat hi a tam, a thupi bik cu rundamnak thu a ngan kan ti ṭheu nain, asinain rundamnak thu ai mahmah hmanin Christian nun a usapi dan zia kha a lang sawn diang ri. Curuangah khan i Bible i khuimi ha a rel thupi deuh mi timi kha khuimi a ngan tam timi in tla a hawl theih, khuimi a nolh tam timi in tla a hawl theih. Cuihsin thutaw le thulu maw? Thutaw khuinai sin a thawk i khuitawk ah ha a thlen. Cui a thlennak cu a thupitnak hmun a si timi te kha khang pawl hmangin kan theithiam thei ding. Ke kan rilrei thlang, kan thiai, kan thei thlang ning ka zum ti. Timi te kha.